Kitabu cha Jeremia, mulango wa 6. Jerusalemu indanongwa-nongwa. Bwana anaamba, Chimbirirani usalama, enwi at'u a Benjamini. Chimbirirani mwambole Jerusalemu. Pigani gunda ko Tekoa. Nyesani muv̱ano wa viha ko Beth-Hakeremu. Kwani ut'u ui na kwanongeka kubomu kunadza kula kwa vuri. Nindamusa musichana wa Sayuni ariye mudzo na musunyu. Arisa na mabadhi gao mandakudza mahehe naye. Mandakot'a mahema kumudengereka. Kila mut'u arise badhire hat'uhe. Dzithayarisheni kuheha naye, ukani fumuv̱amie na mutsana, ela shauri yehu, mana kunatswa, na vivurivuri zha dzulo vinakala vire. Bai ukani na usiku fumuv̱amie fuinonge-nonge midziye ya ngome. Mana Bwana wa majeshi anaamba vivi, Themani mihi mujenge virima kuuzingira na kugwirana na wo ukuta wa Jerusalemu. Mudzi uu ni lazima uadhibiwe, kwani uthele dhuluma. Unamboza uiwe here kisima kimbozazho madzi. Fujo na kunonga-nonga vinasikirwa mo mwakwe. Makongoge na marangage ga mbere zangu kwenda. Nakukanya uriche, h'ewe Jerusalemu. Sidze nikagaluka na kukuricha na kuihenda ts'i ya kwako ikale gandzo, hat'u hasihokalwa ni mut'u. Bwana wa majeshi anaamba vivi, Amaleni kamare o Aiziraeli mariosala, here mut'u ahalatsazho zabibu, mikono yenu naikire dzulu ya vitaishi, here mavuni wa zabibu ahendazho. Ninene na h'ani mino, nimukanye asikire? Lola, masikiro gao gadzagandizika, k'amadima kusikira. Neno ra Bwana kwao ni kwa shozi, k'amana raha naro. Ndosa nithele k'oro za Bwana, nidzatsoka kuzizulia mo ndani. Zimwagireni ahoho mo ngira-ngira, na athana madziokundzumanyika hamwenga, hariho mulume wa mut'u, hariho mukaza mut'u, hariho at'u azima na hariho athumia pia. Nyumba zao na minda yao na ache ao, vindapewa at'u angine, kwani nindaugoloza mukono wangu, niapige ao maishio kahi za yo ts'i, ndo ambazho Bwana. Kwani kuandzira mubomu hatha muthithe, andalafuka kwa kumala mapato garigo si ga hachi, hariho nabii, hariho mulombi. Osi manahenda maut'u ga ukenge. Madzagafunga maranga ga at'u angu kamadze-madze na kuamba, "Dheri, dheri," wakathi k'ahana dheri. Vidze wakathi mariohenda ut'u wa kutsukiza, magwirwa ni haya? Hatha bule, k'amagwirirwe ni haya kamare. Hatha zho zha kukala mut'u nikugwirwa ni haya, ao k'amavimanya bule. Kwa vizho mandakala kahi ya ao magwao, ndoangiza lau mandatserezwa. Vizho ndo ambazho Bwana. Bwana anaamba vivi, Imani mathanoni mulole, muuze ngira za kapindi. Uzirani ngira mbidzo kala i hiko, muithuwe. Nanwi mundapata kuoya mioyoni mwenu, ela mukiamba, "K'afundaithuwa bule." Mimi namuikira arindzi, makimwamba, "Sirikizani ro gunda," ela ninwi mukiamba, "K'afundarisirikiza bule." Kwa ut'u uwo, sirikizani h'enwi mataifa, manyani h'enwi mudziokundzumanyika, vizho vindizhoapata. Sirikizani h'enwi at'u a ts'i, nindahenda maut'u mai at'u aa, gago gandakala ni adhabu ya yo mipango yao mii. Kwa kukala k'amanisikizire bule, kidza maikahala sheria yangu. Vina mana yani be zho zha kunirehera uvumba kula Sheba, na udzi wa kunukato kula ts'i ya kure? Kubali sadaka zenu za kuocha, na sifwahizwa ni sadaka zenu nyingine. Kwa ut'u uwo Bwana anaamba, Nindaika vikwazo mbere za at'u aa, biat'u na ana ao, na asena ao, na majirani ao mandafa. Bwana anaamba vivi, Lola jeshi rinadza kula ts'i ya kwa vuri, taifa bomu rinanuka kula pembe za dhunia, madzagwirira maha na mafumo, ni akali kidza k'amana mbazi. Misindo yao ni here bahari irurumayo, manahirika farasi, madzadzipanga here mut'u ariye thayari kwa viha, kudzaheha nawe, h'ewe musichana wa Sayuni. Fudzasikira uv̱oro wao, mikono yehu idzaregera. Fudzagwirwa ni utsungu here wa mwanamuche amalaye kuzhala. Musombole bule kwenda mindani na musinende mo ngirani, kwani ye adui ana mushu, na kila hat'u hanagosha. H'enwi at'u angu, valani nguo za magunia, na mugalegale ivuni, ombolezani kwa utsungu here mut'u amuombolezeraye mwana wa h'akeye, kwani mwanongi andafudzirira ghafula. Nakuika ukale here kipimo cha zhuma kahi za at'u angu, ili ukale unadima kumanya na kupima ngira zao. Osini asi hamuna, manenda kure na kura kwachuka angine, osini akomu here ng'andu na chuma. Manahenda maut'u mai, mivuo inavugutwa zhomu kukiocha cho chuma. Ela ko kitsusa kwe ni kwa bule, kwani o at'u ai k'amadzauswa bule. Manaifwa ni minyalu ya fedha, mana Bwana adzaakahala.